Azürübo, nüsa alala kilim yapsu atsü, kinda nüsa alala rhangdung atsünü lang lade, tüsho isa alalanü tamkhüntamnüde lang alanganü, rhangdung atsü benü isa rukhüh nüde lang ashurübo thsungkheaknü. Khihni yapsu isa lesson nimung ju Jakob tüsho Esau de alabah. Tüsho ha lesson hodenü isanü anikhitpü lakhi ju, khülangnü khülang isa künangde miyochihde labah ju thsungkheaknü anikhita lubah. Jumonü, nüsa alala classroom ching künangde miyu anide binbah le aniya luchonü, ju nangde ha video kheahshihkhi she miyu anide binbah le kheah lupü tüsho anikhita lupü sang. Akhuhbe thsüde isa lesson ju müide, mulongyu khülang isa rukhühnü akhipü sanü. Mulongyu: Mihtsürü alala kheak mungtsü tüsho amüsüh rhangdung lapü mürangang, tüsho ju mübinto, shenüshe Atungpuh müngüh. Ipri aphu 12, aro 14. Isak niube Rebeka ju pinkeamberü lakheah. Jumonü Isaknü Atungpuh ki mulonglam tüsho akin lade tamkhüntamnüde lang lakheah, judüki Atungpuhnü api yo tamkhüntamnü alojihkheah. Tüsho angü kilim, khongorü mahne rükde müngühjihkheah, azobuh ju Esau de lakheah. Tüsho api pang ju anam amürümnü lang mükambah le alakheah. Tüsho akheambuh yo mung ju Jakob de jihjihkheah. Angü chingnü pungki zode arükheanü, rhimorü lüpdükhi mükheahbah lakheah, tüsho khide rangzade rhimorü lakheah. Tüsho ju tanglimbo ching khide atsüdak khülang lakheah, tüsho api ju wungto rhimobo ching lang khide mulong jihde rhimorü khülang lakheah. Tütüshe Jakob ahibe tham ching lang binde lakheah, tüsho apinü rhimorü ki tüsho apinü diki tharakhibo ju apinü atsünü anikhita lukheah. Ju hode apinü diki tharakhi awobo ju khide mihtsürübonü khünsahde lang mürüde lang alakheah. Nimung khülang Esau ju yapsu nü le tanglimbo thsungkheaknü mulonglim abale, khide khünsahde alungkheah. Judüki apinü Jakob ki thakheah, nü dang nünü adükiki khürü iki kibang I akhümkhinü ashepü thsücho de thakheah. Judüki Jakobnü api ki thakheah, akhuhde nü zübekhi alim I kilim jang de thakheah. Judüki Esaunü züde lümakhi mükheahde, apinü ajipü pungkikheah, tüsho Jakobnü api ki ingipkheah. Esaunü api puk thsungkheaknü api zübekhi alim bayukheah, ju hode Thrünpuhnü api ki müsüh de lakheah. Tüsho Jakob tüsho Esau yo abuh Isak ju khide shinabah lakheah, tüsho api mük nüshe müngüde lakheah, judüki apinü Esau kilim thakheah. Apinü shi laksahkhi atsüdakpünü dikibah le api kilim kibang, judü thsüsho api kilim müngühmühi jihbah de thakheah. Judüki Jakobnü Esau nangde khimühibah le abuh mülap yukheah, tüsho akhiung Esau yo müngühmühi apinü kheanga lukheah. Ki isanü Jakob tüsho Esau yo yukhean atsüdakpünü akheahbanü isanü ngüchoh, khülangnü khülang mülap yukhi ahi khülang ngüchoh. Tüsho ju hode puk akhiukhi tüsho yambuk ching amütsü pungchikhi isanü ngüchoh. Jumonü khihni yo lesson hode khülang hanangde thanyelah. Jumonü Thrünpuhnü isanü api kilim miyokhi, wüntrekhi tüsho thiyuro lakhi ju isa khülangnü khülang kilim khüshingyelah. Khihni yapsu yo lesson Jakob tüsho Esau yo lesson hode isanü anikhitkhi ju khülangnü khülang künangde miyochihde labah ju dünkheak anikhitdo. Tüsho müyamrü tüsho keoniorü thakheak mülapkhi tüsho akeonga thakhi hode mulongro yak dünjikhi tüsho thsünü dünjikhi isanü anikhita ludo. Jumonü isa alala khülangnü khülang miyochihde lapü sanü tüsho mungtsü chingnü lang alapü sanü. Akheam thsüde isa rukhühnü tamkhüntamnünü. Mih miyobah Thrünpuh, püpürü ki mih müsüm hukukpü rungang. Ha ju alomi ching isa ju nüsung tsührübo ah, isa ju thiyumütsan amütsü tsührübo mükamnü. Amen. Makshe, Thrünpuhnü nüsa alala müngühshang.